Pathien kuoma ropuina le chawimawina inkhumtirin um thar sien la. Vawituk thonawkna zingkara Pathien thuhai inhril tlanga inpawl tlang thei dinga hun ei hang hmu a, inkhawmna hun ei hang nei thei leiin kei lawm um kang ti a. Chau chu ni lovin, chu inkhawmna chau chu ni lovin, ei inkhawm khawm kha lungawi um em emin kang hre ta. Nupuite ngai khawm inphal taka Pathien chawimawina kawnga, banhai phar suoka hlahai khawm khawngpuhai le mipuihai lungril taka mi saktirtu Lalpa kuoma chun ropuina hang inkhumtir thar a. Chun vawisun hin Pathien thu sawt bek bek hang hril ka tum naw a. Sawt tak hril ding chun dam dei a, darkar 2 tuta cassette ta vung phone-a fe vel pa, zinam vel ei mithi vui le puonbil intlak hmang thu ka hril kha darkar 2 ka hril a. Putar pakhatin, sawt kha ka ti khawp el a, kei khawm kha thuhril kha a chen ve ang chau a na, an lak kha. An le, putar pakhatin ka hung ṭum le chibai mung buk a, unaupa, i va zuk hril tawi lawm lawm de aw, April, vaimim dawng chen hril la ni ding a mi ti a, April thla kan hril kha a na, June, July tienga vaimim dawng ding chau, chu chen chu hril la ṭha ding a mi ti a, chona mi pek thar khawp elin ka hre ta a, khang khan Pathien thu hi hriltu tieng, eini tieng ni loin ngaitu tieng an lo infuk chun, a sawt khawm a sawt naw a, hriltu tieng khawm an inhil hawk chun, tawite khawm ei ngai pei chuong naw leiin, vawisun hin thiem ang tum ei ta, a na chu ei ta dinga ṭha le poimaw le ṭul niin ka hriet a, hril nuom tuta ṭumin ka hau khawp elin ka hriet, a na chu ei hun het tep si a, chun ei program hmang dan khawm hi Pathienni sung chau a ni leiin, le ei lan hmel hriet rak rak naw bawk le hmun danga chun, ei lutna na khaw khaw sung YMA dam, HYA dam huoihotna hnuoia lut ei ni a, khang khan hun tam tak hmang thei a na. Chun tuta ṭum khawmin lawm um kang ti khawp el, pawl bik um lova fe khawm theiin, vawituk ei thaw lawmin hlan le khawm nan hlantu khawm, ei unau ICI a nih ti ei hang hre ta lawm um kang ti a, ama khawm ICI-a dam rongbawlna neiin, EFCI-a dam, kei kha, kei pawl bik vua rongbawl kan tak leiin, tlin nawn la khawm tlin naw sa san Lalpan a mi tir a, film ka thaw a, Churachandpur ka lut phat chun film ka thaw a, ICI lai rongbawlna tlak thlum ei nuom chun Pu Thangngur ei recommend rak an mi ngainal ka ti a, EFCI lai tlak thlum ei nuom chun Pu Rochung kha ka pa nei ti a, ei hang hril vung rak an mi ngaina, arsai hlawng nghal a ni ka ta, film ka thaw la, Rengkaihan an ur ta lo deu a, chuong ang deu chun, vawituk khawm hin, aw hnam zawng zawng le chi tin ṭawng tinin van lal nau anga ṭahna Kalvari an dang chuong lo tiengin, hnam tina mi, kohran tina mi fe khawm a ni ti ei hang hrietin ropui kang ti nawk zuol a, Pathien thu hril ding ka hau khawp el a, ei khawtlanga ding dam, kohrana ding dam, vawizana ei ti tang khan hi a bikin RPC kohranhai khan nuom chun ṭhalai vawng an na, an nuom chun committee vawng an ni nawk a, an nuom chun upa vawng an na, treasurer vawng an ni bawk a, a pa thei le, a thaw thei le, a neitu vawng an ni bawk a nih. Chu kawnga chun hril ding tam tak a um, a na chu Pathien thu ei nuom po po hril seng naw mei ni a. Thuthlung hmasa, Kelkang hlimna hmasa kha, revival inṭanna chu eini Mizo hnam dana, khawngpui le lama inṭanna kha chu ei hriet seng angin Kelkang a na, tu kum lai san kum 3 vel amanih revival a nang chang nawk a hi, ka pu Lunrawiin, RPC khawm in va fe a, harna beiseiin harna khawm in va hmu rak rak naw khawmin, in hung tieng in hung har a ni tihai dam kang hriet a, lawm um ka ti a, Kelkang sei hlimna hmasa tak nana, Kelkang hlimna hmasa tak inṭan khan, Pathien thu hril ding khawm hin hriet bek bek naw a, Pu Taisienai Rawi inchuktirna le rongbawltu hmasahai hrilna lei khan an thaw a, Pathien thu khawm hi, Nova lawng tuk rawh ti ngawt khawm hi zingkar an thokin zan tieng an khek pei a nih ti a, vawisun hin eini khawm chuong anga pakhat chau hang hril hang hril ding chun ei nghawk khawm a tling el thei. Khataka rongbawlna khan Pu Tindawl, Pu Liandawl kha rongbawlna Lalpan a lo pek a, sermon pathum an vakpui a, sermon pathum chau kha neiin, thlalera mi khek rawl chun ti hi zan hmasa a hril a, zan nawk chun, ni thum za an chamtir hlak a, a zan nawk chun Nova lawng tuk rawh ti a chang tlang nawk a, A nuhnung taka ding chun, Zakai hung ṭum vak rawh, in ka tlung ding a ni ti kha. Min tlohai sien khawm bula ṭan nawk a ngai a, dang hril ding nei lo chu, tlo thei an ta ngai naw. Hun thum char kha hril hlak a, zan khat chan hmaw ta la ta, hun khat a nei chauh a khan a reng a, hril a nuom bawk si. A chin ai vel a, a zinga suok dawk a ṭul ta bawk si leiin, maicham ang kai a, thlalera mi au aw chuan, "Nova lawng tuk rawh, ina ka thleng dawn," a ti a, a ta. A zo der an ti ang deuhin, kei khawm vawisun in sermon tam tak kei kawpa chanchin ṭha hril ka nuom hiel a ni. Khang khan Pu Tindawl, Pu Liandawl sermon kha ka lungrila um hlak a. Thlalera mi khek rawl chun, "Nova lawng tuk rawh, ina ka tlung ding a ni," ti a ta. Inhmat em em in a ṭum a. Chu ni a zinga mipui laia Pathienin sin hang thaw chun tin nawm. Thlalera mi khek rawl chun, "Nova lawng tuk rawh," ti thak lo a ni. Maw, "Nova lawng tuk rawh" chu ti lo a ni. Chun Zakai hung ṭum rei, "Ina ka tlung ding a ni," ti kha. Thlalera mi khek rawl chun, "Nova lawng tuk rawh, ina ka tlung ding a ni," ti a ti kha. A zinga chun an sopui ta mur mur a la nin ti chu, Thlarauin sin a thaw a. Kei chu, nupui pakhat chun, "Kei chu ka ditna lai ber chu, i ina ka tlung ding," a ti kha ni. Khang khan a ina tlung ding ti chau khawm kan hlimpui ta ni chu. Chuong ang chun vawisunin mawl takin thu hril inla khawm Lalpan sin a thaw chun, ei ta dingin ṭangkai a ti ti kha hang ring a. Ei ngirhmun, ei indit tawk naw thu ni lovin, ei la pawnlang ta lo, ei dengna lan thuk naw ta lo ti thu ni lovin, lin thuk tieng pan dingin hang infiel ei ti e, Pathien thu tiemin hang ngaithlang ei ti. Luka chanchin ṭha, Lukain a ziek bung 5-na chang, ei ditna taka khan chang 4 a tiem char lei ti. Chun thu a hril zo chun Simon kuomah, "Lin thuk tieng pan la, nga man dingin in lenhai deng rawh," a ta. Chun Simonin a kuomah, "Zirtirtu, inrim takin zan khawvarin kan bei a, iengkhawm kan man nawh, nisienlakhawm i thun lenhai deng nawk ka tih," a ta dawn a. Chun hai deng chun nga nasa tak an inkhum a, an lenhai chu an tan thawt thawt a. Chun lawng danga um an ruolhai chu anni hung ṭhangpui dingin kutin an hui a, chun an hung a, lawng pahni chu tlum vang vang khawpin an sung sip ve ve a ti hi. Ka dit san chu, "Lin thuk tieng pan la, nga man dingin lenhai deng rawh." Tuta ei um hmun hi dit tawk a um naw deuh a, hang ngai ei ta. A neka inthuk fe dingin Lalpan a thu thienghlim ei tiem, ei hang ngaithlak kha tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa ṭawngṭaina ṭhangpuina lang ning ka ti e. Kan Pathien ropui i thu thienghlim kan tiem a, tin lai zirtir hmasahai, tirko Peter hai rawi inrim takin zan khawvarin an lo deng a, kan tu lai ṭawng takin inrim takin kan bei a, nisienlakhawm iengkhawm kan man nawh, a ti a. Ana chu nanga thupeka len a deng ta hnung chun tam tak nga an man a ni ti kan hang tiemin kan hang ngaithlak a. Vawisunin keini khawm i thu thienghlim kan hril tum dan hi kan ngirhmun tuta neka inthuk met pana nga man ding kan ni ti hi min hriettir la kan nuom a. Chu ding chun i thu mal mi sawm pek dingin ka ngen che. Hriltu dinga hlangkaiin ka um a, ka tiem ta a, ka ngir ta mek a. I nuom chun i mi hmang thei a. Lalpa mi hmang dingin ka ngen bawk che. Hril suol lo dinga mi ṭhangpui bawk dingin, Sandamtu Isu hmingin lawmthu hril zingin chuong chu ka ngen sa che. Amen. Le, vawituka ei thu hi, ei um hmun a pawn ta lawi ang ti chu an der naw ni. Ei la naupang ta lawi tina khawm a ni naw a, ei thawi a un tawk naw, ei tina khawm a ni naw. Ana chu, lin thuk tieng pana nga a tam lem man dingin, len deng dingin, Lalpan a mi dit a ni ti hi ei hriet theina dingin, ei um hmun neka inthuk met pan inla, chanchin ṭha tieng khawm nisienla, thawna tieng khawm nisienla, hrilna tieng khawm nisienla, ringumna le taimakna, ṭawngṭaina kawng iengkima hma ei pan theina dingin, hang tiemin, hang hrilin hang ngaithlan lai ang tina. Zirtirhai khawm hi, tirko Peter hi bik tak chun nga mana fak zawngtu a ni ti chu hril ngai lo khawma ei hriet seng a, nga umna ding, a pawnna ding le a phaina ding, an thukna ding, hre vawngtu ni hi lai chu nga tun sawr tlakna hmun a na, hi lai chu nga lep umna a na ti chu Peter neka hretu ding ei um der naw ni. Lal Isu a zui tak hnung khawma len denga kir nawk kha a na. Vawisunin eini khawm Lal Isu ei hmu ta hnung khawma mani thaw dan pangngai, leprungna thil le, annawleh thabona sawr ra lo pal nawk hlakhai kha ei ni leiin, tirko Peter anga a nina hre chengtu vawng ei ni. Chuong ang chun Peter chu zan khawvarin nga man dingin len a deng a, nisienlakhawm zan khawvara a deng khawmin a hmu ta naw leiin a beidawng em em a. Chu lai chun Lal Isu a hung a, Simon Peter kuoma chun, "Lin thuk tieng pan la, nga man dingin lenhai deng rawh," a hung ti a. Simonin a kuoma chun, "Zirtirtu, inchuktirtu kan Pathien, inrim takin zan khawvarin ka bei a, nisienlakhawm pakhat khawm ka man naw ni, nangin i ni leiin kan dengna hnunga um chuong ta naw ni, ti sien la chu hlawsam ding a nih. Ana chu i thuin," ti kha Lalpan mal mi sawm pek raw se. "I thuin lenhai deng nawk ka tih," a ti a. Lalpa thu ang taka a thaw chun nga tam tak el an khum a, len pahni tlum vang vang khawpin an man a. An ruolhai va panga um kha kutin anni ṭhangpui dingin an hang hui a, a ti ni. Chuong ang chun an nga man le an hmu chu Zebedai naupa Jakob le Johan khawm chun an hang en a, mak an ti hle ni a san iem a na, mak an tina chu an deng a, an hlawsam nan ta si a. Lalpa thua an hang thaw nawkna khan danglamna um a ni ti an hang hrietin, an rêng chun mak an ti hle a, an lawnghai chu vapanga an ṭhuoi kai a, iengkim maksanin ama an zui ta. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Mi ṭhuoitu, mi tlantu, mi neitu hi ama ti dan ang taka ei um pha le khawvel thil ngainatna le ditsakna, ei inhnemnahai kha maksanin ama tieng ei zui ding a ni ti chu ei hriet dingin ka ngai ta. Ei ho, ei upahai, ei pastorhai, ei ko local committee hai, ei treasurer, secretary hai popo khawm hi an dengna ngai an deng rawn ta lo chun, tu khawma beiseina hring an nei ta ngai nawh. An hlawsam hlak a nih. Anni khawm lien thuk tieng pana deng dingin ei hang fiel a. AG kan na, AG pastorhai ka suk mualpho ni lo, nang hril ka ti e. AG pastor pakhat chu rongbawltu pastor a, a hung zat le biel fanga hung zat le inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlak ni dingin ti hi biel a fangpui a. A kum khat el chau khawm ni lo, kum hni kum thuma a chu sermon bak nei lo. Nupuiin var em em, tu lai chu nupuihai hi thlarau tienga chun dawrbin nei vawng an ni ta a. An hang en a, nupui pakhat kha hung vut vut a, mikhuol dar an ri a, hieng ang member ṭhungna, papui ṭhungna tiengin pastor hung an ti a hmu khan, tu la kan tu pui a, em a ti le hung kir a ka ti a. A hril ding ka hriet sa vawng a na, ka kir el a ni ta. Ieng thu am a le hril ding? Inthawina hring le inthieng bak hril naw ni, a ti a, ka bai hat hne ta lo ta ta. Kan zuk inkhawm chu ama chun inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlak ni dingin ti kha hung chang tlang nawk a, ka nui hi a za em em. Chu zan chun keima tienga khawm nasa takin thu hril a mi pek a nih. E, kei khawm hi ka hril ngai ka hril chun, mia ka dengna ngai ka deng chun a pawn ta lo ding a na, mi'n an fak khawp naw ding a ni ti kan mai suok a. Chu taka inthawk chun ka nina kha Lalpa tienga mipui fak thei ding le mihai ta dinga mihai hmu phak lo ram ka pal ding a ni ti kha keima tienga mi hung hril ta a. Nupui dawrbin khan nasa takin rongbawlna mi siem pek a nih. Tu lai chu nuhmeihai ti mei mei chi an ni nawh, vawizan khawm ei ti kha, an pasalhai thar le thar naw chu an nuhmeihain an hriet tak a nih. Khawtlang nekin ei ti ni kha. Chuong ang chun, tin laia len deng pawn tak hang hril ka ti. Pastorhai khawm hi len an deng a, an len dengin chanchin ṭha len an deng a, rongbawlna sin an thaw a, revival an hung chang a, an hriet thiem naw khawm um pal el thei a nih. Chun, ei dengna pawn ta lut leia ei man hi lawm um rak lo, ei man khawm um thei a nih. Hang hril ka ti, Ṭeuliena inthawk an pem em a ni tawk ei um a. Ṭeulienhai le Thingkal dawrhai chanchin hril ka ti. Ṭeuliena khan tin lai beiruol kan thaw hlak. Kei naupang te deu ka ni lai khawma lam thiema pakhatna dam an mi ti a, ṭawngṭai thiema pakhatna dam an mi ta. Khang khan ka lo inhmang ve reng reng a. Beiruola Ṭeuliena kan zu fe a, thal van inrum na ke ta lo lem ta, October thla lai khan thal van hung inrum in phaimihai chu len hi ready sain an sie a. Kawl hung inlep put put a, van hung inrum phatin nga an hung hnai a an hung fun hlak a. Hla sak laklaw lai khawm ni sien, thuhril laklaw lai khawm ni sien la, an len an lungrila um an lang vat an tlan a la. Pu Vaikhawlet ina kan leng khawm a. Kan sak laklaw lai khan zingkara hme ding nga le chu man ka ti. A van inrum in an, man hmel an lang a nih, a ti a. Vawizan ang tluka hun ṭha chu vang a ni ta. Chorbana a len kha en la, vuta fe a kawlphe sit theng lo. Kawl inlep an zui hlak a, an lep sung an tlan rak a. Kha pha pha le khan nga fun a mani hai kha, vapanga an hung lak hlak a. Chu chu ruol chun Ṭeulien sur kan ti khu. Thingkal dawra Punghilte khan damte na lo vai a, sora khan inri thlak thlakin a lo sira. An lep nawk kar laka zuk inkhum dinga, ready sa len chawia um kha. Pu Vaikhawlet an hmu a fe, a var laia tlan vut vuta, an thim chara deng dinga inring khan, kei parsa na tlana hang inthim char khan, a tui inri thlak thlaka sirtu, Punghilte kha zuk inkhum ta a. An khum pa chun a mihriem hung hre der lo a ṭi em em a. Nu pa tu'm an le min khum. Tu min na e mana. Khaw hi man i tara va mi ṭhangpui ro, mi san ro, mi san ro, ka thi ding a ni ta. A len deng pa lak chun mihriem um a ti sawn lo. A hang thaw, khawhri kan khum an ta, ta len a maksan a, tlan nawk ta a. A man pa kha lenin a zel a, sur a khan a tla hlum ding an ta. Mi hung ṭhangpui ro ve, mi hung ṭhangpui ro, a mi man tum, mi hung san ro. A man pa lak chun khawhri ka man a ni ta sana khaw ting. Ka pu ramsan chu tlan a la chu sut a ni chu. Chuong ang chun rawngbawltuhai khawm ei deng, na hnai ta lo a. Ei man a, thil ṭha naw ting deu. Riva ṭha naw ei man phat chu. Ei pastor pa khawm chu ngawt ngawt, ei upa pa khawm chu ngawt ngawt an mi ti phat chun, ei tlan si, nuom nawk lak si. Hnai ta lo deng hi ṭha naw nih. Leisenhai len deng la zuk hril nawk ka tih. Leisenhai bomb-a nga an man tum. Bomb chan thia, mi se lo le sin chawk mawia. Pa pui pathum, pakhat a chin deu tak pa lawng zap thin. A len deu tak pa, a nga cha the ding. An upa tak pa, ei upahai ang tawka upa, rabuk lo siem thlan ta. Rabuk a va repair a, chu chun zan bu hai sung a rikna thei dingin, zana bomb deng dingin, nga chan zu the a, sawm nga pum chawk a tla bovin an thaw a, a chin tak pa khan ang vai a, ang thaw le, a len pa kha, a hnunga a len lem kha, a vai tlak ta a, tla vur vur el a, puma chun, a le ka le, na ni si, a tlak lim ang kei dawk ding chun mi tla, mi kei lut sa, nga ti ti, a voi thumin lang, na lang ka ti ta. A voi thum chu hung inchawm ngei a, hung inchawm, min sang ta naw lei khan, a dit tawkin a pur a, sam a kei dawk a, pum chung an theh kai a, vapanga fepui a, vapanga chun heng hin, a khovin sangna tieng hin, a ke tieng a sie a, henga sur hne, ni lo chu pate chun, a len lem an leiin, a kei vir a, ring khan hnuoina tieng a sie a, a ke khan sang tieng, kho tieng a sie a, a bau a da, a hnar a dam tui an chik tla hul, o va, a suok zo thawkkhat khan a kei vir nawk a, thung a zalin an thawtir a, heng hin a sawl ta lo ta buoipui pa pate chu. Sawl ta lawl, lung chunga biri a hawp a, a tui tieng a en a, ruolpa khawm en ta lo, a thi le thi sien a dam le dam sien ti ni awm takin uksak ta lovin a um a. Chu lai tak chun an pa pui pa, rabuk repair pa kha hung a, ruolhai, tlangvalhai, iemei chang awm a, nga an um awm am, ei hlawtling di maw? Ta zuk indawn chun, biri lo hawp pate sawl em em a, neka lien buoipui pa khan, Hnung tienga thung kha khi ka, khu kha indawn ro, lirila zu fe ni kha. Lungsen a um e, khu kha indawn ro, lirila zu lut a ni kha. An um an um naw chu hre naw ni ma ta. An le lirila zu lut pa chu lung hung sen ta. Hung thaw a, min thi ding an buoipui, a bau a hnar a tui inchik dawk zo ta hnung, hung ṭawng thei chun, hung inher thaw a awm a chuma, kei pasalṭha, lirila tui naw ka dawn ngai naw. Va chapo ta vang vang de aw, lirila tui naw dawn ngai lo thi vanga buoipui. Vawisun ni nei chanchin ṭha hril Lalpan mal a sawm a. Hla ei zawt a Lalpan mal a sawm a, ei hla tlangtang ngil khawm mal a sawm phat le, kei khu hi ka ni a thlarau mi. Hei ha khang ei ka pawn ta lo nih. Vawisuna li inthuk tieng ei pan theina ding chun, Lalpan a thu mal mi sawmpek raw se. Ei thaw dan pangngai ringawtin damna um ta naw nih. Ei ni dan pangngai ringawtin dam zona um ta naw. Chuleiin chun li inthuk tieng pan ei tiu khai. Nga man dingin, a ti nih. Nga ei man theina dingin, ei nia mihaiin damna an hmu theina ding le, ei nia inthawkin mihaiin sandamna an hmu theina dingin, ei nun dan hmasa ei vuiliem dingin Lalpan a mi ko va, li inthuk pan dingin Lalpan mi ṭhangpui raw se. Chu naw chun chapo an ta lo chun, tuna manin kei grep hrui tak tak ka nih ti hi chu ka va dit lawm lawm de aw, a ti a. Kei grep hrui tak tak ka nih ta chang tlang a. Kei kuoi grep hrui tak tak ka nih ta, a nuhmeiin, "I ni naw, bu nga i ni," a ti chu. An mi va hriet chieng lawm lawm de aw, grep hrui. Grep ra nuom chi ka nih, grep hrui ka nih, Lalpa grep hrui ka nih ta, an chum vel a mai cha ma. A nuhmeiin, "I ni naw, bu nga i ni, in i tlung pha le hrang rek i tih. Lo to ta la, ei tlung pha le i hner ka her ding a nih." Ei va pawn lawm lawm de, ka Puhril a, Hmar rama chu Puhril ei ti hi in hriet nawl thei, Khawbunghai. Thlarau mi a kan nei tak a na ma khi. Hmar rama chu zawlnei ka nih ti chang um, thlarau mi ka nih ti chang um, a thlarau mi khawp el a. Ama khawm ka hril tum tak, ka hril hmain la zuk maksan met lang, RPC-a hin a lut a, a san chu AG kohran upa ni si, RPC-a khan a nauhai, a tuhai, a naupa an awk hlum a, ti ngei ti mawi naw khawm ni lovin, an awk hlum pa nauhai kha fahra an na, RPC-in fahra an chawm ding a ni ti khan, a dam dei a khan, an chawm dinghai kha an nu an pahai pum an lut naw chun chawm thei ni naw ni ning ti naw. A zu fe veng veng a, ka tuhai hi mi chawm pek dingin ka dit si cheu a, RPC ṭhang hlak ka nuom bek bek bawk si naw. Voizanin fixed rate-in ka dawr cheu a nih. Chawm chieng kan ti in ti le ka hming peng ka ta. La ngaituo kan ti in ti chun ka la buoi ding a nih, a zu ti a, khang mak mak khan, chawm kan ti, nau fahra an ni chun an ti a, zu lut a. An chawm pek ta, lai al hin ni lo khi va children home an sie a, Churachandpur-a. Lawm khawp el a, na chang thaw a, ring nekin an lo thlarau rak nawm a ni dam dei, RPC kha ning a hung intel a. Kohran tina ṭawngṭai naw ngawt fe khawm lai a, thlarau chan tak a ni ti chu. RPC ai thei ta dinga ka hril chun naw. Ṭawngṭai naw ngawt ICI, EFCI ni lai a. UPC, AG hai laia inkhawm pei naw ruol tlan khawm laia thlarau mi chan tak a ni ti chu. Hieng hin a ti a, ka thi pha khawm hieng hin hung inti ding a nih. Tuhin chu RPC-in kohran upaa mi lak ta a, a mi pawm ta a, a na chu hieng hin ka thi pha le ka hminga in hung ziek phat chun, AG upa hlui la RPC in ti ding a ni ti ni. Thi ve, AG kohran upa nina kha chu a la sung a ni chu. AG upa hlui la RPC in ti ding a ni ti chu. Khang khan, chu mi chu kan venga nuhmei inkhawmpui AG kan ni seng lai kan hmang a. Thaw nasa khawp el a, a nuhmei hawng a revival tlung, mipui an tlan khawm dup dup, khuong an vuok a, hla sak ta lo, a nuhmei pasal um ta lo, mani hmun senga revival tlung a, a tlan kuol pawl an um a, an chawm pawl an um a, a thaw nasa ta lo, ma um dan ding hre loin tlung pumangin khai a, "Ka hmin e, ka hmin e, ka hmin e," a hang ti a, "Ka thi e," hang ti ni. "Ka thi e, ka thi e," ta, nuhmei tlan a, nuhmei tungin, "Thi hmin rawh, thi hmin rawh, thi hmin rawh, thi hmin rawh," ta. "Ka thi e, ka thi e," ta. "Thi hmin la, i kha tin ṭil la, zawr vawng rawh," a hang ti a. A nuhmeiin, "A ti phing la hung, ka tapa ka zawr ta," a ta. A va fie a kawla chun, "Zawr hmin rawh, zawr hmin rawh, zawr rawh, zawr rawh. Sekawt rawl um dan lo danglam a ta. Sum bel lo danglam a ta. Ar lo kim naw ni hai a. Thingrem lovin hawng a ta, chir rek rawh i ti. Thi hmin rawh." A vang hriet lawm lawm de aw. Mi nekin an nuhmeihai an nina an hriet chieng a nih. Chuleiin chun aw, vawisun nin thi hmin ei ngai a nih. Ei thina Krista tienga ei voi khat hringnal ni lovin, Krista voi khat ei hringna el khela khan hring nawk a ngai a. Nitin Paula chun siem tharin ka um a ni ti chu. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawisun nin ei nina Lalpan min hriettir sien la. Ei nina le ei ṭhung hmun, local chair ka ni khawmin ka local chair-na pawn ta lo um a ni. Annawleh local secretary ka ni khawmin ka local secretary-na hi a pawn ta lo um a ni. Annawleh nuhmei chair ka ni khawmin ka nuhmei chair nina hi pawn ta lo um a ni. Chuong a lo ni chun Pathien ram hi a hrat thei naw ding a ni. Chuleiin chun li inthuk tieng pan ei ta, mi tam tak hai ta dinga Pa ei ni theina dingin, nga man dingin ei len deng ṭan ei tiu khai. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawisun nin ei nina indik tak el hi Lalpan a hriet a. Ei ni khawma mi ei hriet a nih. Mi khawma an mi hriet. Kei khawmin, kei nekin ka nina an mi hriet ka ring. An mi hriet chieng dan chu ka naute Monica Varengmawi ka phuok a, Lalpan ṭiulin le kara varin a mi ṭhuoi a, kawlphe ka nei naw leiin, lampuiin tluonin varin a mi ṭhuoi a, Varengmawi em leiin chanchin ṭha tam tak el, a khang tieng kha fit 4 niin ka hriet a, dung tieng chu fit 6 vel, chuong ang tawk chu vana inthok hin solar phek angin a hung thla a, chu var chun a mi ṭhuoi a, Ngampabunghaiin lo buoi zo. Sipai am an hung a ni, ieng am a hung a ni, var a rap a, rap tlak an hung an tan loin ko khawm. Chu ṭum chun ka naute Monica Varengmawi a hung pieng a, ka sangpa nau Varengmawi ka phuok a, Pathien var mi ṭhuoitu kha ropui em leiin, ama khawm ni mi hriet chieng em emin ka hriet. Ni khat chu papui fak thei ka du ni a ta, fak thei man ding ka pek a, ka fe hman naw ding a nih, i pa ma ngai na van chaw rawh ka ta, cheng 10 ka pek a, a en a, hieng hin a naw, papui hi chu ka dit naw, i lim a, i thlalak a kai chieng naw ti chu. Cheng 10 note-a Mahatma Gandhi lim kha a kai chieng naw, hriet lei khan, a nuoi naw deu a, hriet lei khan, i thlalak a kai chieng naw, hi neka chieng mi pe rawh ti chu. A mi va zuk hriet chieng lawm lawm ka bawkkol chu. Kan ṭhalaihai lak chun, inkhawmpui kan fe khawm, ei zanga naw ta hung naw chun tlung thei naw mei ni, kal man boin an ti hlak. Zanga naw ta an mi ti hlaw le an mi chieng dan chu. Tuta hla sak thiem ka ti ka rawipa kha a chin deu lai a hung inṭhang put put a, tuin hla sak thiem, Jiribam region hai, Vangai region hai khun pakhatna laka lawmman hai khawm an pek a, chuong tawk chun a hung um ta a na, hung inṭhang put put a, a hmai mar pumin, kum 10 mi chau a ni khawm khan, ei hmai, nanga nekin, ka hmai nekin i hmai lien an ta bawi, tlangval an ta ka ta, Chawlhni zantieng khat chu. A va teu naw de, aw papui, nang a upa, upa, kei naupang, ei hmai inti dan a um nawh, a ta, an ti, ka hmai nek hmanin a lienin ka hriet a ni, i hmai mar phut el an ta ka ta. An lien khi ngei ti ta, nang a va lak a, a kha kan thawkin ang thaw a, ma kha hang ek bung a, hieng hin ka kha ka hung hmet de ve a, hmai kan inkhi ta chu. A tungin a kei pei a, a kei pei a, a bawkkol kha lo sei ta lawt tak leiin, papui hmai chen ding khaw la man le ta. Ka hmai chen ding kha kei khan hre thei bik ta lo. A hi tieng hi bawk a na, hi tieng hi hmai a na hang ti bik ding kha ka hre naw. A sam mawng nawna po hang kei la ka ta. A sam mawng nawna po hang kei chun tawng khat vang la lo ni ta. Sei e. Ka nina kei nekin min an mi hriet chieng. Nang khawm i nina kha nanga nekin mihaiin an hriet chieng che. Kohranhaiin an hriet chieng che a nih. Chuleiin chun ei nina reng hi Lalpa mithmua hmang thlak lo ei ni. Ri ka ringum naw ti hriet Lalpa. Runremthangin a ti angin, ei ringum naw zie chu Lalpan a hriet a nih. Eini ringum fu tin um inla khawm ei ringum nawna hi Lalpan a hriet. He ha, kei hi local treasurer ni lovin, sectional treasurer ka na. Ka ringum naw zie chu Lalpan a hriet tin ka hriet hlak a nih. Lalpa, suksuol ka nei chun min hriettir rawh ka ti hlak. Ana suksuol rawi ka ti, ka ti lei hin, Vangai section-a an hlaw hi ka kuta lut charin ka sem zot zot, ka sem zot zot el, ka kuta dere khawm intang naw sien ka ti hlak. Ka ringum naw kha Lalpan a hriet chieng em a ni naw. Kei ringuma inngai lang khawm, aw, ringuma kan ngai po le ka ringum naw a, fela kan sawn po le ka fel naw hlak a ni si. Nisienlakhawm fela mi pawmtu Krista zara chun mi fel el lo ni lem hlak a nih. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Vawisun ni hin e khai a, unauhai, ei nina hi inen chieng ei ta. Lalpa ropuina dingin lien thuk tieng pan ei tiu khai. Lamdan kawng khawm lien thuk tieng pan ei ta. Ṭawngṭai kawng khawm lien thuk tieng pan ei ta. Zing ṭawngṭai khawm ei puhai thaw ding chauva ngai naw ngei tiu khai. Nupui pakhat zing ṭawngṭai hlawk dim lang hril ka ti. Nuhmei hi indai a, hril ding tam tak ka hriet. Nupui pakhat zing ṭawngṭaitu tina fia. An pastor pa tuol taka zuk hraw a, hi tieng veng hin hoi ta ngei, hi pastor tuol hraw ding chu maw. Annawleh, ka pi sawm a ni ding ka pu Lun nuhmei, pastor tuol hraw chu. Zing ṭawngṭai a fe zie pa, biek in kawla pastor quarter kawla zuk fe a, kha tin ang ṭawngṭai hlak. Pastor pa khawmin mi hung ṭawngṭaipui sien a ti chu ning a ti. A suka hung ṭin, zat hin hla hung sak a. Lei beram pute hian an hruai thei lo. Engtin nge ni ang le, Lalpa? Hallelujah. Ang ti. A chu thaw rawn ta lo ta khan pastor pa lungni thei ta lo. A tu khat chu a tunga hung tieng a lo inchan ta a. A sukin hla hung sak ṭhana pastor quarter kawl an thawk chun, biek in an thawkin a hung a, lei beram pute hian an hruai thei lo. Engtin nge ni ang le, Lalpa, a zuk ti zo char chun, an pastor pa chu zuk dak a, misualte bengah hian ka hril thiam lo ve, a ta, an inchhe dai lan ti chu. He ha. Ei nina ku min an mi hriet chieng el. A pakhatnu khawm zing ṭawngṭai a taima chu pastor pa chun, aw, misualhai nakawr ka hril thiam na zuk til. A tu man hrat le mani hriet le. A pakhatnun chuong lawm lawm a, misual mi ti chu ta pawl dang an sawn hiel a ni. Chuong ang chen ei nina hi ei nekin min an mi hriet a ni. Kei khawm ka nina nangni nekin min an, kei nekin min an mi hriet. Nangni khawm in nina kha min an hriet cheu. Ei inngai ang rawk hi ei ni nawl thei a ni. Chuleichun Lalpa be lei ta. Lalpa thu ang taka i um pha le. Chu chun a ni malsawmna chu. Lalpa, zan khawvar inrim takin ka deng a, a ti le. I kan zan khawvar inrim takin kan bei a, an khawvar a ni, i khawvar ta hnunga, khawvar hnunga nga deng chu beisei a um ta nawh. Nisienlakhawm i thun len hai deng nawk ka ti. A va ṭha de, Pathien thu ang taka thaw tun malsawmna ropui tak a la dawng a ni. Chuleichun i thun len hai deng nawk ka ti ang ta. A thua len hai ang deng nawk chun nasa tak an khum ta ni. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Vawisunin mihriem ram po po tawp vawng hnunga Pathien thu angin ka hisapna po po tawp vawng ta sienla, ka ngaituona le ka hrietna po po tawp ta sienla, keima in khawm um ta naw sienla, Lalpa thu ang taka ka thaw phat chun malsawmna um ding a ni ti hi a chieng a ni. Pathien ropui raw se. Vawikhat chu mithi rala fe ka tum a, Kangrenga an thina leiin, a unaupa a nuhmeiin a thisan a. An le chu tuk chun kei hi mak tak el ka na, mak taka siemin ka um a, David-in a ti angin mak taka siem vein ka inhriet hlak. Mithi ral ding hi kei an mi hril naw khawma Pansakhai an lo hril ri ka hrieta inthawk hin ka hril ding Pathien thu hung tlung hlak. Fe lo thei lovin Lalpan a mi siem. Ka va fe ta chun thu ka va hril a, a hmaba ka um chun ka hung riek pei. An le Pansakhai kuoma an zuk hril kha ka zuk hriet a, kei a in an la tlung hma khan nauhai fak ding i nei am ti ka lungril a hung um a, chawrsawnga ka kut ka sawp lai khan Lalpa, ka nei an nawm ka ti thut a, fe lo thei ni ta lo chu, nei inti nana chu, a thihai ta dinga fak ding chu ka va pek a ngai ta ni chu. Ka fe a kan siem a, vawituk chu mithi rala an mi hril hmaa inthawka fe dingin ka um a ni ka ta. Ni ka sangpa chun tuta ka umpui takpa khun a upa tak, tisa dana chun upa tak ka na, ureng 12 kan na, a upa tak ka na, a milai takin inpui a hluo a, a dang po an suok ta a. Kei hnuoiin Pastor Pinglawm, rawngbawltu Churachandpur-a ṭawngṭai tienga mi le inhmangai le thil inhmang an dawn an dawn khi ka sang a na, a pathumna, a palina ni pasal tienga. Tuta ka umpui takpa chun, an na u, i fe chun Pathien ni ei hmang thei naw ding a ni. Ṭeuliena bufai phura feng kan ti nau lo dawn la. Naupang sikul kai keichai khawma buoi tla ka ti a. An naw, ka fe naw thei lo ding a ni, Lalpa hma bula kan ti man ta. Pathien ni ei um thei naw ding a ti chu bufai kha. Keini saw zan khatin mi 10 dam an hung tlung a, 20 dam an hung tlung a, a bek kan nei deu zing naw chun thlaphang um tak a ni. Mi 30 dam ṭawng an riek chang a um, dam naw, thlarau tienga dam naw le taksa tienga dam naw, khawlai mi mi manin hung tlung zut zut a, kawr a vai um a, bik lova khanga hung an ni lei khan ama khawma ananga leiku khan nawm, ei ni ringawt nen la chu. Ei fa khawp an nawm a ta. Ananga panche an hung nawk chun ka ti a ni ta, an naw bawi, hrietthiemna lo nei rawh, vawisun chu mithi rala feng ka ta, a nunau lo dawn sienla, nang chu dawr lam tieng fe la, Lalpan saphu pahni pek ding che ni. Lalpa ṭawngbau a hung tlung ta, keimaa inthawkin ka lungril beidawng lai tak chun thu ka hril theina ding khan Lalpan mal a mi sawm hin ka hriet, van tukver an hawng hawkin ka hriet a, ka thaw ding, thaw dinga, ka thaw ding tak, thaw dinga ka um ding lei khan Lalpan ka mamaw hriet chieng a ni ka ta. Dawr lama feng i ta, i pu Thanazie lam penga, hi tieng Kaupeng lam penga hon feng i ta, rampui zuk lut i ta, thingzik bul um a ta, a tliekna bul, hieng ruol hin kuong a ta, a sunga chun bawl ang angin dik kuong a ta, chu chu kap i ta, saphu chal ning a ta, tla kap tlang i ta, hung lang i ta, hung nawk i ta, i pe ṭanna i pu Thanazie khan dawr lam lo tan a ta, sun kara khela rova bula khan lut a ta, a rova har kha thulin hmang i ta, chawi i ta, hnai te ei chaw dawk el ding, pahni i pai ding kang ti chun, mi saphu zaruk chuong man ta chu, a tha fan a nuom zawng tak kha lo na, Pathien zarin zaruk chuong a man an ta. An thawk dawka chuong an le feng ka ta, ruot fel luiin a lo um rawt a, nuhmei kha, nau an dawn tir a, zuk fe chu ti ang khan a zu hlawtling, pum hni ta pel ni khat sunga a hung pai chu. An nu kha a hung tlung a, Patpuihmun ruol val upa, chu zan chun kei Kangrenga ka hung riek ta ka ti ang ang khan. Min an mi tlo met chun um pei kha ka ni bawk a, ṭawng mawi kha ma ka dawl zo nawh. La um rawh pu, zana thu hril ding a ni ta. Val upahan an mi ti kha ka hung riek a. An le zinga khan, Pathien thu ti ti la thaw dingin la um rawh. Nangin ti ti thuoi ding ti ka um nawk thina ina khan. An le kha a mi ko an hung ta a. Patpuihmun val upa pasariin lo hung an lo riek, an mi nghak a, a san chu helicopter-in an ram a sawn em a ni thlak a, hriet an nuom si, mi indawn an tum a. Chu chu ka fe kai a, zantieng chu hai, chu hai mi ko hai chun, vawizan khan in ina kan riek a, i sangpa khan saphu pahni hung pai lut a, chal le pui an khai a, ser hni nekin a tam met a ni tia ang hril a, an nu tlo thlarau mi ngei ang tet lul a, a va lawm um lawm lawm de, vawituk ka Lalpa nei kuoma thu hril ang takin i zu hmu la, to ro unauhai, la zuk ṭawngṭai ka ti tia, pasari val upa ngawt kan um a chu. A ṭawngṭai ṭhul naw reng reng ei ṭawngṭai a, ṭawng hlei lova thaw a, mi thlan hel khum a ta, ka va lawm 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 de aw, saphu nekin an nu lo ṭawngṭai chu ka lawm a ni chu. Chu ka zuk hril kherna san chu, vawisun hin Lalpa thu ang taka thil ei thaw pha le, hnuoi tienga hmu thei tienga khawmin malsawmna a um a nih. Lalpan a mi pek thu hril dinga ka fe khan malsawmna ka thu hril neka tam lem. Khang lai khan saphu a man a la tam naw a, chu tam tak an inchawk a nih. Kg 5000 chau a la ni kha. Sing khawm la kai lo. Ana chu tam tak an inchawk a, bufai tam tak man Lalpan a mi pek a nih. Chuong ang chun vawisun hin, unauhai, Lalpa tienga ei ni, Lalpa thu ang taka ei fe a, taksa inphal a, lungril ngaituona inphal a, Lalpa thu ang taka ei thaw a, ei deng phat chun tam tak malsawmna mi pek an ti mani ti hi Lalpan mi hril hriet raw se. Ei nur phat phat a, pawl danga kan sawn ding ei ti vet khawm khu, ei sawn pei ta lo hai khu aw, mi'n an hmu pei le, kan venga sawn rawn ta lo um a. Papui pakhat, keini ei ti papui pakhatin, Pieltlenga kan insil lai, a hming ka zuk hril vang chu te. Phone-a inthaw sia, hming hril da lei ti. I tu vel nawk chu, Asian kan lo nghak zing che ni aw, a ti a. An sawn nawk nghak, a zuk hril kha lung a awi ta naw khawp el a. Chuong bek bek chun ka lan sawn rawn naw e, ei khaw kohran paruk an na, hmun nga chau ka lan sawn a nih. A buoi ta. Kha ang khan mi'n an mi hriet che ngei ti ni kha maw. Ei nina dinga Lalpan a mi peka hin, kohran upa ei ni chun ringum takin kohran upa sin thawng ei ti. Kohran laia member ei ni chun member sin ringum takin thaw ei ti. Nuhmei ṭhuoitu ei ni chun ringum takin, ṭhalai ṭhuoitu. Ei lo ni naw a, iengkhawm lo ei ni khawma, iengkhawm lo ringum thawng ei tiu khai. Chu chu Lalpa lawm zawng a ni ti hi ei hriet ding ni kang ti ta, chu ngirhmuna chun ringum takin, li inthuk tieng pan ei ta, ei um hmuna khan, thlarau tienga poimaw tak ka ti chu vawisun hin po tieng el ni lovin, thlarau tienga hin nasa nawk zawlin bei sei unla, thlarau tieng nene tui iengkhawm pawl lo chachak le ro a ti ang khan, vawisun hin kei khawm aw Lalpa thlarau leia, hi ngai Lalpan a mi chawimawi a, ram tin ram tanga rawngbawl ka ni chau a nih. Mihai angin nuhmei hi ditna chang hre naw. Der khawm kan bik nawh. Vawi khat khawm hming sietna nei lova, ngaizawng nei naw mi sawnin te la zuk hril met ka ti sawt ta chu. MNF-i rala buoina khan, Vangai tlanga tam tak el an hung inpem a, Mizoram mi kha an lo bengvar, an ṭawng an lo hne saw a, chun hmel ṭha deu deu an lo hung inpem lut. Ka lo ngaizawng ve ang ting ka ti, pulpit-a hril chi chun rak nawh. Ana chu, thlarau malsawmna ka dawng khan mi hang hriet chieng khan, thirdam hai khawm pek vawng ta. Kan inbiekna hai khawm chu, nu le pa khawm lo inbiek vawng ta. An le kei kha thlarau malsawmna ka chang le ka dawng kha mi nekin a lo ta lut deu am a ni, mi ngaia invet ka hlaw a. Ni 7 dam bu fak tui dawn zawng thei lova Lalpan a mi pawl ni hai a um a. Khang hai ang ṭawng hriet lo ei ti hai lem hi chu, tun chu ei rengin hmang ei nuom ta a chu, khang lai khan chu khawhri ṭawng an ta. Hallelujah ti khawm hi vana ti ding a ni, hnuoia ti ding a ni nawh. An thingpui dawnna no khawm khan rang ting, sawp rovin kai thei ning ti hlak. Chuong ang tawka inthim lai chun lei khan, thirdam an hung inkir. Tawpa nuhmei hlak chan lo rak ta kel si pasal nekin, pa an thirdam an inkirtir, he phing an le kha hung thawn a. I mi hmangai tak tak a ni chun kha thirdam inkir kha iengkhawm poina um nawh. Lo fe tlang ka ta, hung la, ei innei in lan naw ti kha, lekha ka hmu ka buoi ta. Kei lak chu kan ip thei naw, ka nu le ka pa tapte bula kan entir a. Hre sien la chu, tu chenin a la hriet naw a, a hadam mei mei. Hre sien la chu lungsen dan ding mi be pei ta dan ni. A chu, ka nu, ka pa chun mi thaw naw dan khawm ni lo chu dan naw ang ei ti a chu. Inhmangai si chun innei el ding naw. A tlaruk vela mi ni dan po um in ta. Lalpa dana hung lut nawk in ta, in thaw pa ngai chen thawl ding naw. Nin hmangai tlat chun a ti a, ka nu ruok chun an lo buoi. Pathien kei khawma hung rawn ka ta, nang khawma vawizan Pathien rawn la, Lalpa remtina zawng ei ti. Mi mit hmua mawi le ṭha hai khawm i ṭha, hlim lai taka nuhmei inruk ti chu. Thlarau Pathien chau muolpho loin eini khawm ei muolpho ding a na, kohran khawm a ti a. An lei zana chun lekhathawn ka kai pha der dawra khum lukham khan. Ka lun ka, ka ding ṭhaṭhawn a, ka bawkin ka sik a. Ka lungril po po Pathien ma bula ka phor a. Lalpa chawng ang khang ang chuna ka ta, kang ṭawngṭai khan a mi uksak naw. Khawpel a mi to san ṭawk ṭawk el, dawnna reng reng ka hriet naw. Ka nei am a ṭha, ka nei naw ti kang hril khawm chun. Pathien a ti naw, nang a la chu biek rawl an le na set ang a la ni. Mi uksak naw ching bek bekin ka hriet. Khalai khan ka ṭawngṭai zo tieng khan, Tirko Paula'n inrang deuin mi hung don ta a. Inrang deuin Paula'n mi hung donin ka hriet a. Ama rawl ngei ang hin kan hriet a ni. Nang chu nuhmei pakhat lei ni buoi a. Kei chu mi hang en ta. Krista leiin iengkim hi ka chan a ni. Ama leiin ka chan ta vong a, kei hi khawvelin a mi hemde a, kei khomin khawvel ka hemde ni hung tiin ka hriet a. He, ha ka lawm ta lo a, chu zet zet chun chu. Ka va lawm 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 de aw, U Paul, ieng lai khomin hnek hnung hung zui ka ti ka ti la ni. U Paul ka ti la ni kha zan khan chu. U Paul i hnung hung zui ka ti ka ta. Ka zuk ko sin a ni, ko thei chu um lo. Chu taka inthawk chun ka nunghak ngaina po po le hmangaina leia lekha inpek hai po po khom kha iengma loin vawisun chen hin Krista Paula lampui min hraw tir niin ka hriet. Chu lampui chen Lalpan mi thaw a. Vawisunin Lalpa ta dinga hring zing sin dam lai famchang an lo ni ti kha ka niin ka hriet hlak a. Hring zing sin dam lai famchanga kan ngai hlak. Ka dit tak ka lo ṭhe na. Ka hmangai tak ka lo maksan na ram an ve lei khan, a hre naw bik chu kan naw. Ka tlangval lai ka sam um lai lem chu bel ṭha naw bik khom kan le. Tulai nunghak haiin chu ka voi khan mel khom dawl bik naw tin niu. Hmar ṭawng ka thiem si a, nunghak thlem lem chu thiem a thiem kan ve tho a ni. Ana chu chuong po po chu Krista leia ka channa ram ve ni leiin Pathien ropui raw se. Vawizanin Krista leia chan ngam haiin an nun an hum hlak a. Nang khom Krista leia i tisa nuomna dam, inhawmna dam i chan phat phat le i nun chu sanhimin um a ti ti hi ei hriet dingin, li inthuk tieng pana, thlarau tieng panga, malsawmna, duamna kawnga dam, lamna kawnga dam, taima dingin, annawleh ṭawngṭaina kawnga dam, thilpek kawnga dam, sawma pakhat kawnga dam, kan veng nupui pakhatin sawma pakhat kan ti le, sawma pakhat khom ka pek pei ta naw e, ta e ma ti le ka ti le, ei pastor pa biel a fang pei naw e ma ka phal ta naw ni ta, an le biel fang pei hai pela ni lan nawm ka ti le, an ni hai chu ICI an fang pei deu a chu ka zuk hnam bok. Buoi tlak ta lo. Ei en ding tak Krista en naw pha le mihriem ram ei en pha le buoi pei ni. Vawisunin ei en ding tak Krista ei nei ta, li inthuk tieng pan dingin Lalpan mi ṭhangpui raw se. Khawvel dan angin um naw unla, a tia, nuhmei hi. Tulai khawvela chu an changkang hrat em emin ka hriet. Tuta ṭum kan sukmualpho ni naw sin, unau ṭhenkhat kan veng an khawmpui an hung a. Pakhat in make up na ding, a make up a hung chawi po kha bek khat an in ti chu. Ka rap tlak lawm lawm. A rawng mit kei phara, mit vun chung hi lai rei nal ding khom i chin hi chu thuma um an in ta. Ka make up ngot khom pai khop a ni ti nawk hma lama. Nuhmei hai hi, aw, inchei dan chin hriet rawn. Tulai chu nuhmei hi tluk ruol lo an ni. Hrietna khom an hau a, incheina khom an sang a, vatna khom an sang a. Nuhmei ei ti le ei ti nawk hlak, min chuktirtu ropui tak chun ni zing a ni, kohrana ding khomin a ṭangkai hmasa chun na, a lam hmasa le a ring hmasa, a zui hmasa chun ni si, ana chu chau hmasa le mi thlem tluktu chun ni tho bok a ni. An pasal lien tak tak ei ti hai khom kha hi, an lungril indik tak an hang hril chun pasal han an hnam hai khan zuk hnampui nghal el a ni, ka hnam tawl. Nuhmei thu awi ta lo. Papui pakhat chu revival pieng thar thei der lovin a um a, kem kan thawn a. An le a lungrila khan a nuhmei zu dawnna leia a nuhmei rimsikna dam, a nuhmeina ta dinga ṭawngṭaina dam, ama ṭhangṭhak lova nau a lo enkawlna dam a ngaituo khan Lalpa Pathienin in nu kawla thuk bawkkhupin thupha zu chawi la. Ka ngaidam ta chen nawm chu char char chu i thaw ding kan hriettir che ni. In nu le inremin um ro, i nuhmei kuoma fe la bawkkhupin thupha zu chawi rawh ti. Ama tieng an hriettir Pathien rawl nina hriet tlat. Keima inthokin pu ka suok ding a ni ta, iem a ti le ka ta, kan nu kawla fe dingin Lalpan a mi tir a ni ta ṭap zinga. Kan phal pek a, zu fe a zu lut a. An nu khan zingkar bu hak a lo luk tlak lai tak a na. I mi hung thaw le, a na i la hlim naw am a ni. E, i hlim ei ring tak ve le, ta dinga ka ṭawngṭaina khom a nasat ve le, tu khan zingkar inhma takin i hung a ta, zuk hrilel ngam ta rek lo. Chuong ang chen Lalpan a mi inhmutir a ni, ti a bawkkhup a, thupha hang chawi a, chibai inbuk a, Pathien ngaidamna famkim dinga inhmusit kha. An nu hma bula hang bawkkhup em ding chun, a nuhmei a ni si a, an zapui deu bawk, a hrin bawk. Thawngaina hrin hang thaw a, hang bawkkhup a tum po le, a nuhmei a nina, a tlawm lem a nina kha, ang hrin nawkin, a kir nawkin, a tawpa chu chawr tieng a va fe a. Tawl tienga bu hak zawn, tap zawn a hung thlu khan, tawng inpala thlu ni awm takin a hung bawk dur a, a nuhmei kuoma, mi ngaidam ro, a ta. A nuhmeiin, ka suksuol, i suksuolna e, inpal a ni kha, a ta. Ni lo, iengkima ka suksuol hai ka ti sa ni, a ti a. E ha, an ta ka ti lawm lawm nge, iengkima ka suksuol hai ka ti sa ni, a ta. A dang ieng khawm suksuol i nei naw, a la ti ta pei. Ka zu dawn leia i lunginrimna dam hang til ding kha, zu ka dawn ti kha, a hung ti nawk a. A kema lut lai chun zu la hang dawn a, hung ti nawk le, ni lovin. A buoi tlak, nuhmei hma bula ngaidam inhni ti hai dam hi chen tak tak a ni, kei khawm ni lang inhni teu teu naw ning a, nuhmei lo nei lang. Ka thei da bek bek el chu. U an ti hai khawm hi mawi, tu lai chu u an ti ngam po mawng lem chu an u hai vawng a nih. Khawlai an leng khawm an inko khek a, u an tan ko vel an tan pasal hai, nik dang an mawl bek hlak ka ti. Tu lai ka thei da bek bek el chu. A awm nawng ka ti chu. A pa, an ti, mit ku ka thiem nawng a. Chu pa chu an ti bek ni sien la. Eini kawla dam a pa an ta, an mawl bek a, u hang ti khan al rong rong lai a pa an ta. Khang ding khan naw, ei pasal hai hma khawm intuklut ei ta, ei nuhmei hai hma khawm intuklut ei ta, ram chanchin ṭha pei suokna ding tam tak ei nei a nih. Vawisun hin thil seng naw mei ni, thil naw mei hau ta lawt leiin ei bawkan zung zung a nih. A bat a bat khawm ei thaw thei ta nawh. Chuleiin chun ei pasal hai laka um dan khawm thiem ei ta, hnuoihnung lem ei ni leiin. Chun pasal hai, in nuhmei hai hmangai ro. Lusei thuhriltu pakhat khan, pasalte u, chutichuan in nupuite khawngai ro u ti kha, in nupuite khawngai ro u a ti ang deu khan, khang zawnga hmang lovin, khawng el lovin, hmangai ei ta, bel koi awl lem an nina khan, an ni dut takin enkawl ei ta, in dut thiem chun nangni in dut in ni ti kha in inhriet ding a nih. Nupui pakhatin, i mi thaw sa al le nangma thaw sa ni lan naw, a ti ang deu khan maw. Khang deu khan, in dut thiem chun, in nuhmei hai in dut thiem chun, nangni le nangni in dut ning in ta, in pasal hai in hmangai a in inza thiem chun, nangni le nangni inza in ni ding a nih. Chu ngai ngawt khawm chun tlin thuk tieng panna ding tam tak ei nei a nih. Nupui le papui kara chau ni lo, nunghak tlangval hai lai khawm hin, Lalpa tienga ei kalchawina le ei thawna rawngbawlna nuna, Lalpa dit dan ang taka kal ei chawi theina dingin, ei hrat lai ni le ei vang lai ni ei siem ṭha ngei ta, ama rawngbawl dingin inpe thar ei tiu ti chu, ṭhalai hai khawm ei lang submit ni raw se, Lalpan a thu malmi sawm pek raw se, le po chei hmang thei tawng hi sin, lawmthu hril ṭawngṭaina nei ka ti. Ropuina le chawimawina hlanin lawmthu ka hril che, Lalpa. I thu ropui tak el kan tiem in kan hril a, a hril kan thiem naw a chu nangin i sukpung thei ti kan hriet tlat leiin, vawituk hin kohran le hung khawm hai, mi i nau i tlansai taka hung khawm hai hin kan um dan china lungawi el lova, hi neka inthuk lem fe a, hi neka inthuk lem denga man ding kan ni ti kan hriet tieng theina dingin i thu tam tak kan hang hril kuol a, kan lo hril suol lawm chun i lunginsietna ngaidamna ka ngen a, kan hril i thu kan khekpui hi kan dit bek leiin kan chan a dinga malmi sawm pek dingin kan ngen che. Kan hmazawn rawngbawlna senga ringum le fel taka umin nitina rawngbawl ei tiu. Ropuina chang ve dingin damsungin thaw pei ei tiu ti ang khan ringum le fel taka uma kal kan chawi pei theina dinga i ṭhangpuina, malsawmna ngaituo ei po po ta dinga thar taka malmi sawm pek dingin Sandamtu ropui Lal Isu hmingin chuong chu lawmthu hrilin ka ngen che. Amen. Ne, ei hun ei hang hmang zo ni raw se.